Ko'alia asuntu barak, asuntu oioin ne'ebé preokupa Amu Papa, preokupa ha'u. I nomós ko'alia kona-ba Amu Papa nia vizita, mas ne'e la'ós novidade ona, delegasaun Santa Sé mai iha ne'e, semana ida ka liubá ne'e, para haree lojístika, infraestrutura, seguransa, buat sira-ne'e. Ha'u labele ko'alia sai bainhira loos, em que dia maka Amu Papa mai iha ne'e, ne'e maka sidade, Santa Sé mak sei fó hatene sai, em sintonia ho Igreja i governu. Hatete de'it, agora, buat sira-ne'e hotu-hotu konfirmadu, Amu Papa sei mai duni. Ita reza de'it para que Amu Papa nia saúde kontinua di'ak. Iha Roma mak ne'e de'it, viajen mak ne'e de'it, hasoru Sua Santidade. Depois liu ba Fransa. Fransa hasoru Prezidente Emmanuel Macron, ne'e primeira vez desde independénsia que líder nasionál ida hasoru Prezidente Fransa. Rai ida membru permanente Konsellu Seguransa, membru G7, G7 industriál, i importante tebes iha Europa i iha mundu. I kompañia fransés boot ida naran Bolloré mak halo jestaun Portu Tibar. Sira mak uluk manán konkursu. I Bolloré hamutuk ho governu, hamutuk ho Banku Mundiál, mak halo finansiamentu ba Portu Tibar. I ha'u haree ho prezidente fransés, oinsá bele mobiliza liután investidór Fransa tanba sira iha hanesan otél, ne'e, otél chain iha mundu ne'e barak tebes, iha Indonézia, nakonu. I prezidente hatete nia sei ko'alia ho kompañia sira-ne'e para haree interese sira atu mai. Hasoru mós Agência Francesa de Desenvolvimento, ne'e instituisaun ida boot, antigu, ofisiál. Sira la'ós hanesan fó de'it ajuda, maibé sira mós halo empréstimus bankárius, ne'ebé tane husi Estadu fransés. Sira hakarak mai Timor i tempu badak sira sei mai, para haree oinsá bele kontribui mós liután ba ekonomia timorense. Enkuantu iha Fransa, halo intervensaun públiku rua. Ida iha jantár boot ida, personalidade besik 200, naran Líderes para a Paz, Líderes ba Dame. Ne'e inisiativa husi eis-primeiru-ministru ida, naran Raffarin, ho personál lubuk ida, tinan-tinan sira halo jantár ida-ne'e para rona personalidade europeia ka mundiál ruma ko'alia kona-ba situasaun iha mundu. Ne'e tinan ida-ne'e ha'u mak konvidadu atu ko'alia ne'ebá. I mós ko'alia universidade koñesidu naran Sciences Po. Sciences Po ne'e hanesan númeru 1 iha Europa kona-ba siénsias polítikas. Estudante 500 ka nune'e iha ne'ebá. I entrevista iha jornál, revista fransés sira. Depois sa'e komboiu hakat ba Inglaterra. Inglaterra, hasoru ho Ministru Negósius Estranjeirus, Lord David Cameron, hasoru ho Vise-Ministra para Pasífiku i Ázia, i hasoru ho Prezidente Kámara dos Lordes. La hasoru ho rei, tanba, entretantu, ita-boot sira hatene, ne'e triste, notísia triste, ne'e, momentu bá ne'e tama iha ospitál, depois hetan diagnóstiku, hetan kánser. I, mas espera que situasaun ba rei ne'e, ke ema ida di'ak tebes, sei di'ak. Relasaun Inglaterra metin, objetivu prinsipál ida mak haree oinsá rezolve situasaun timoroan lubuk ida ne'ebá, ho situasaun sira-nia be legál, ho pasaporte balun espiradu, balun ho pasaporte timorés, mas labele servisu, tanba labele servisu, sira subar-subar, servisu nafatin, servisu ilegál, i tanba servisu ilegál, ema mós esplora sira, la selu tuir kontratu ruma, la iha kontratu, selu subar-subar, servisu subar-subar. Entaun ne'e mak ha'u-nia preokupasaun númeru 1, ko'alia ho Lord David Cameron, ko'alia ho ministra seluk sira, ho prezidente Kámara de Lordes, nia husu ba ha'u, nia hatete nune'e, ita-boot hakarak ha'u halo saida ba Timor-Leste? Ha'u dehan favór, ko'alia ho governu para husik timoroan sira iha ne'e, hela iha ne'e, servisu iha ne'ebá. Ami la'ós ema barak iha ne'e, i favór halo ne'e, sira mós kontribui ba ekonomia Inglaterra nian, kontribui ba ekonomia. Portantu, ha'u hanoin impaktu di'ak, sira sei haree ida-ne'e. I ha'u promete ba timoroan sira ba, sei fila fali iha fulan Juñu, para hakarak to'o Repúblika Irlanda. Tanba Repúblika Irlanda, la'ós Irlanda do Norte, ne'e Irlanda do Norte halo parte Reinu Unidu, maibé Irlanda do Norte hanesan rabat ho Repúblika Irlanda, timoroan balun iha Irlanda do Norte. Repúblika Irlanda mós hanesan sira buka traballadór, sira-nia ekonomia maka'as, i ha'u ko'alia tiha ona ho Primeiru-Ministru Irlanda durante COP28 iha Dubai, ko'alia tiha ona ho nia. I entaun ami prepara hela ami-nia vizita ba iha ne'ebá. Ha'u sei fila para haree oinsá ho Repúblika Irlanda mós bele simu traballadór timoroan sira. Balun iha Portugal araska hela, tanba balun bá para ko'a ai-fuan. Maibé kuandu la'ós époka ai-fuan, hanesan ne'e époka haas, ita haas barak. Haas la iha, la iha. Entaun, iha ne'ebá mós, fatin balun la iha. Entaun, grupu ida kontaktu ha'u. I ha'u kontaktu kedas amigu balun iha Portugal, to'o loron ida, loron rua, sira lori kedas lubuk ida ba sira, i fatin ida norte Portugal, sira grupu 20 pessoas. Uma sira iha, tanba sira-nia patraun ne'e fó uma di'ak ida sira hela. Maibé patraun la, nia business maka ko'a ai-fuan. I époka liu ona. Entaun sira sei haree oinsá buka servisu seluk ba sira. I sira la keixa ne'e, ema trata sira la loos. Sira araska de'it ke la servisu, hahán la iha, maske señór ne'e fó uma kualidade. Sira haruka vídeo, fotos ba ha'u, haree, kontente. I mak ne'e, depois fila mai, para iha Abu Dhabi, hanesan tránzitu de'it, i tanba koinside ho kuartu, kintu aniversáriu, fraternidade, Prémiu Fraternidade Umana, i tanba ha'u mak nomeia, propoin prémiu ba Nahdlatul Ulama i Muhammadiyah, organizasaun movimentu boot rua Indonézia nian, ne'ebé boot liu iha mundu, ne'e, hanesan organizasaun musulmanu. Ha'u mak propoin sira-nia naran ba prémiu boot ne'e, naran Prémiu Fraternidade Umana. Ne'e prémiu ne'e mai husi Amu Papa ho grande imã do Cairo, líder boot relijiozu iha mundu rua mak ne'e. Sira maka hanesan lansa prémiu ida-ne'e. I organizasaun rua ne'e maka manán prémiu ne'e. I vise-prezidente Indonézia mós marka nia prezensa. I tanba ne'e ha'u tránzitu, ne'e, sai husi Inglaterra dia 3, eventu ne'e dia 4, dia 5, klaru. Ha'u para iha ne'ebá, asiste de'it, la iha atividade seluk. Hasoru vise-prezidente Indonézia, ho premiadu na'in rua, organizasaun rua ne'e. I to'o iha ne'e. Mak ne'e. Sin. Relatu rezumidu ba imi. Ya, ita hotu hatene katak Sua Exelénsia bá vizita iha UK ne'ebá, komunidade sira ne'ebá ne'e kontente simu ita-boot. Tanba ne'e, sá loos maka Sua Exelénsia, Señór Prezidente, luta ba sira, ezemplu hanesan koloka mákina ba prodús pasaporte, ne'e ba sá, ita hatene katak pasaporte sira mate. Ya. Ha'u espera, ha'u espera ke señór Ministru Justisa, Ministériu Justisa, halo buat ne'ebé ha'u rekomenda tiha ona, rekomenda mós ba Primeiru-Ministru, i Primeiru-Ministru konkorda. Para haree, iha fatin ne'ebé iha timoroan lubuk ida, rihun ba rihun, iha Inglaterra, iha Koreia do Sul, iha Austrália, iha ita-nia embaixada iha ne'ebá, ita monta ekipamentu modernu ne'ebé rai hotu-hotu iha. Para iha ne'ebá halo emisaun ba pasaporte. Ne'e mak ha'u rekomenda. I ha'u espera katak ne'e maka sira halo. I halo urjente, tanba orsamentu iha ona. I ha'u hatete, prazu ba pasaporte labele tinan 5 de'it. No tanba sá tau de'it tinan 5? Tau ona tinan 10. Problema, dala ruma sira be iha governu la hanoin didi'ak ho kakutak. Por ezemplu, estudante sira ba Indonézia, ou ba Venezuela. Sira hetan nia pasaporte, liu tiha hetan pasaporte, i depois hetan visa atu ba universidade. Tama ona, finalmente hetan be enrollment, hetan universidade. Tinan 2. Pasaporte liu tiha tinan 2. Depois to'o iha ne'ebá, imigrasaun iha Indonézia ne'ebá labele fó visa lima, tanba pasaporte válidu tinan 3. Aliás, menus tinan 3. Kuandu falta de'it fulan 6 atu remata, la vale ona. Tanba ne'e ha'u hatete fó validade ba tinan 10. Signifika gastu ba estudante de al menos 2 anos. La iha ulun-fatuk moras, portantu, ha'u espera katak pasaporte fó limite ne'e tinan 10 ona. I ne'e urjente, la iha buat ida urjente liu duké ida-ne'e. Timoroan sira servisu iha Inglaterra, iha Austrália, Koreia do Sul, ne'e. Tinan kotuk liubá, 2023, timoroan sira iha Inglaterra, sira hatama mai iha Timor 110 milhões de dólares. 110 milhões de dólares. Portantu, ha'u lakohi rona Ministériu, favór, haree ho kakutak uitoan, para labele halo asneira oioin. Ya, kan. Hanesan, señór Prezidente mós ba vizita UK ba, hanesan politikamente no mós diplomatikamente, iha ne'ebá susesu tebes, tuir señór Prezidente nia haree servisu embaixadór. Deskulpa. Señór Prezidente nia haree servisu embaixadór João Paulo Rangel, ne'e, hanesan, servisu di'ak loos. Ha'u kontente, tanba primeiru, ita-boot sira haree karik nomeasaun be halo ne'e, ha'u la haree tuir partidu polítiku, i maun-boot Xanana rasik hatete, la iha politizasaun. I buka jerasaun foun, joven sira. Klaru, joven la signifika 18 anos, 19 anos, signifika 30 anos ba leten. I João Paulo Rangel, nia uluk iha Ministériu Negósius Estranjeirus, depois sai, ba estuda tan iha Nova Zelándia, depois monta nia negósiu rasik. Ko'alia inglés, 100%. Ko'alia portugés, 100%. Bahasa, 100%. Tetun, 110%. I liafuan seluk tan Timor. Entaun, tau nia iha Inglaterra. Servisu, iha tempu badak, fulan la to'o be fulan hira de'it, ema hotu-hotu koñese nia ona. Timoroan sira kontente ho nia. Portantu, i ha'u hatene, timoroan jerasaun foun lubuk ida, balun la'ós jerasaun foun, quer dizer, 50 e tal anos ona, ne'e la'ós ona jerasaun foun, ne'e, mas prontu, nia servisu di'ak tebes. Sin, alende prezidente karik durante prezidente viajen iha nasaun hirak ne'e, ko'alia mós ho investidór sira atu halo investimentu iha Timor-Leste. Durante